Leitung bup ah om Zomi u le nau Topa sungah Jesu Khazih min tawh khat vei kinawhset kik hang. Tuni nisim khomun cinah Topa kammal tawh thalak ding i teel Lai Siangtho in Late nambat 91 hi. Late nambat 91, tang 1 paninah 16 dong a vekinah huamin Topa sungah tha la khawm ni, ama kammal Topa in thupha piaksak hen. Late nambat 91, tang 1na ah Topa kammal in sangpenpa liahna sung vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in a cih ngeu tak ciangin Pasian a tuamtuam om kha dinga, Muslimte Pasian a lah om a, milim bia Buddha batate Pasian om a, Hindute'n Pasian a tulval bakin nei in, tua Pasian khempeuh laka ei biak Pasian pen sang penpen ahi lam Topa in a kammal tawh teci hong pang hi. Sang penpen ahi manin Pasian dangte i sep theih loh teng aman sem thei hi. Pasian dangte i ong bawlsiatna khempeuh panin zong aman sang pen ahi manin ong kem, ong mu lai hi. Ong zawhpih hi, ong hubit hi, ong humbit hi, ong kembit hi. A dangten ong laptoh phial le zong sang penpa laptohna mah sang penpen ah ong lamto thei pa hi. A dang pasianten ong do le zong a sang penpen ah om pa in, amau ong dona sangin ong kepna le ei a dingah ong do kiksakna sang zaw ahi manin muanhuai zaw cihna hi. Sang penpa bek ci lo lai-in hih laitakah vanglianpa cihna, mangpau bangah Almighty God, Almighty a cih tak cianginah mang kammal nih kigawm hi a, Almighty. Mighty a cih ciangin thahatna, vangliatna hi a, all, A L L, all a cihna khempeuh ah thahat, vanglian a cihna hi a, tua gel malkhata a gawm uh teh Almighty God kici inah, sep theih loh khat beek a nei lo, sep lah khat beek a nei lo vanglianpa Pasian, tua i khalim liap nuai-ah a beel mite zana vak khialkhial pulnatna pan hong kem ding ci-in, zan i cih tak ciangin i khuaphawk loh kal nangawn a natna ahi a, guta damia ahi a, gilo salo ahi sokin, simmawh bawlsiatna, gensiatna ahi sokin, tua teng khempeuh panin vanglianpa Pasian in, a sang pen Topa in ama khalim liap nuai i betna ka le ong kem hi. Suna pulnatna, zana vak khiankhian pulnatnate nangawn pan ong kem a cih tak ciangin, suna kong laka hi taleh, nasep silbawlna hi taleh, khualzin gamvakna hi taleh, innsung innpua ah dawi le kau a tuamtuam bawlsiatna, natna satna bek hi lo, simmawh bawlsiatna khempeuh panin zong, nasem silbawlte bang gentehna in na tungsiahte uh, na pute un, na nasem, na bawste un a kilawm lopi-a ong bawlsiat le zong, Topa sungah bukna la peuh lecin na tungsiahte bawlsiatna panin i Pasian in ong kem, ong hu cihna hi. Natna satna panin ong kep bek tham loin, hamsatna, liam thei, bai thei, tuahsia theihna khempeuh panin zong ong kem, ong huai, a vanglian penpen, a sang penpen Topa cihna hi. Pulnatna, namcin panin zong ong kem ci lai hi Topa kammal in. Tua ahih manin Topa, a sang penpa, khalim liap nuai-ah a bu, amah a beel mi khempeuh pen lau ding, kihtak ding, patauh ding om loin, na ziat lam a tul khat, na vei lam a tul sawm ah a tuk a hoi zongin, nang ong sukha lo dingin, migilo mawh neite a tuk zihziah lam galmuh bek dingin, en lel dingin ah nang pen pak phiuphiau ah, oi, ka Pasian in ong hem, ka Pasian in ong hon, siatna panin ong hemkhia, kei suakta ci-in ah suahtakna tawh lungdam ko ding cihna hi lel hi. A neu 11-na bangah, tang 10 le tang 1-na bangah, vantung mite sawlin tua banga ama sungah belhna bukna a la, a ki-ap ngeungeute pen en i muh loh hangin a vantung mite hong sawlin hong kemsakin suang i suihkhak, i khepak, i khemuk i suihkhak ding nangawn vantung mite in hong phal lo, hong ngekbawl mahmah, hong kem, hong khoi, hong don. Nupite in a ta ngek lam pai thei tungte uh a tukkhak ding lau-in a nung panin a khut tawh a bawh kiamkiam bangin vantung mite in ei pen i khepak i suihkhak ding nangawn hong phal loin, suang i suihkhak ding nangawn hong phal loin hong kem ci a. Humpinelkai na tuak a, gulgunei na tuak a, mualtan na tuak zongin bangmah hong cih zo kei ding a, a neu 11-na ah tuate pen nang na khe nuai-a na tuancil ding ci lai. Topa vangliatna pen muanhuai lo mahmah in a, belhtak lo mahmah hi. A tawpna a neu 14, 15, 16 simsuk lai le hang thupha nam sagih, nam giat khawng gualsuk deudeu lai hi. Khatna, gimna i thuak le zong, a kipelh thei lo gimna hi le zong hong honkhia ding ci hi. Thupha nihna ah mun sanna kong lamto ding cin, i galte sangah a sangzaw, hong demte sangah a sangzaw, hong langpante sangah a sangzaw hong koihto ding ci lai hi. Thumna, kei hong sap le hong sap peuhpeuh, hong sap hunhun ciang ka dawng pah leklek ding Topan ci hi. Lina ah amah a lo thei lo a gim a tuah le zong gim tuahna sungah, a gim thuakna sungah ken ka ompih ding ci hi. Daniel te lawmta, Daniel lawmte teng thum meikuang sungah Topan ompih a, Nebuchadnezzar kumpipa etsuk tak ciangin mi li in mu mawk hi. I khiatsuk pen thum hi lo maw, bang dia li tak lam siau hialhial uh ahia meikuang sungah? A lina pen Pasian Tapa tawh kibang ve aw ci-in kumpipa nangawn in a pualam pan galmuh thei hi. Daniel tektek zong humpi kua sungah khiasuk uh a, humpi kam tungah vantungmi tuang liuliau ahih manin humpi in a kam ka thei vet lo in a, pet thei lo, liamsak thei lo hi. Gim thuak loh a phatmawh le Topa deihna a minthan nadingah phial a i thuak le zong a gim thuakna sung vua ka ompih ding a cih bangin Topa in hong ompih ding hi. Ngana ah tua gim thuak khit uh ciangun ka honkhia ding mah ci kik leuleu hi. Daniel honkhia hi. A lawm tangval thumte zong meikuang sung pan honkhia hi. Gukna ah tua banga kei hong beel tintente ka pahtawi ding, Manglai Siangtho sung bangah ka zahtak ding ci lai hi. Pasian zahtakna nangawn a kingah thei, paktatna, pahtawina, zahtakna a kingah thei hi. Sagihna ah nuntak sau tawh ka lungkimsak mahmah ding ci a, Topa a beel tawntung, nisima Topa beel tawntungte a nuntak sau ding ci Topan a kamciam tuni in nang le kei tungah hong kipsak, hong tangtungsak ta hen. A giatna le tawpna ka gupkhiatna ka lak ding ci lailai ahih manin tuni in na lungsim khempeuh tawh tua Topa vanglian penpa bela suanga na ki-ap nak le kha gupkhiatna, hamsatna pan gupkhiatna, zawnna pan gupkhiatna, natna pan gupkhiatna, lungkhamna pan gupkhiatna, gupkhiatna bucing zong nangawn Topa in hong pia ding hi. Topa kammal in Zomi khempeuh thupha hong pia ta hen. Pasian in a kammal zangin Zomi namte Pasian minam dikin Pasian teeltuam thupha ngah dingin hong bawlsak ta hen. Amen.